नमस्कार, वांचो मीडिया पे आप सबका स्वागत करता हूं। और आज 2026 के 23 जुलाई और बृहस्पतिवार, और आज फिर से एक केस लेकर के आया हूं। और आज का खबर है सिर्फ और सिर्फ हमारे वांचो समाज के लिए है। तो जो वांचो लैंग्वेज नहीं समझते हैं, आप आज इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। Le anyi chu, Wancho nu, keme, mani songni nausam bu case lai ngo ke. Anyi chu chale aran le tuta case horan lai le. Ya bele yang chama mani songni keme, mi phai aka angau ngo ke. Kem cho nausam, mi chi to ta thamo, mi ham to. Kem cho nausam, rang po na chen khai phang chi, lai chi non to le ta thamo. Kem cho nausam, mi ham mi pung to dang ta thamo. Le, aka le ngo ke, ipong awareness pha ngo ke, ipong khabar pha ngo ke, tem ho zaman zum. Atha tang tang DCPU team, CWC team kom atha tang tang pancho thanang ke jule, pancho to ke jule. Ani ije nausa, tuta zangjok nausa. Ya mi ham to ngo ke, chi e, ni pho le mot tam le, ja pho le mot tam le, ni pho chat puta, ni pho mai puta. Jinausa changta awang le janman man bai. Ya ku alap la ka pen hachu ya. Photo ma nang anang kap le. Tok ma chu tai le, chak ma chu tai le, cha ma chu tai le, chifum ma chu tai le, khang ma chu tai le, janman man bai. Kol ile tam ta belanga po Wancho nu ya. Ija pong pong aka ngo le anyi keme. Kem cho khanak mi ham to ngo ka wanda wo. Ta thamo mi ham to. Ro ta thu po. Sik ta ngano mo ta thamo. Lai chi no la ta thamo la ipong pong awareness pha ngo ngale. DCPU ya CWC Longding e, administration e, ku e, ipong pong awareness pha ngo ngale. Iya bethai ko tam ta chibu jibu. Wancho nu den thenga bu ya. Ya pungchau case. Jenausa mi ham do ngole panchau ma. Haya chi phai ke ho ho chong. Nausa ho ho chong ham ngo kata. Akula haya chi e hanpak to chi thai le ti kapang ti thang te khot to ajan puta. Sompui makhai nak mathu, som makhai nak mathu, mot tam ngop ta. Ti thang te khot to ajan, chi e business holam ma mot tam dule, ni pho to che, tho, ro thup le tham peta. Chat mai le ngop puta. Ya, song ni to kham ya ka ho kap ngok ke. Proof, live proof, evidence phe kapang, chi hala kapang le ngok ke anyi kap le, ya, hala me hula. Photo ma hu ke man ma wan teng ku, ni nausa sik abung ngen ngop da po ile kya. Kole ya khama, walam chitai kole, haja nok, haja ra, yang belaman pu le, homan honyak, kue apong walam chitai kole, na pong suak, kole ya kem cho khanak sang pu. Wancho khanak. Thampa chu Wancho. Nausa chu Wancho. Kole nange, kem Wancho khanak mi ham to tham ke mo rara ban ke manchang. Kem Wancho khanak mi ham to dang mo ngok rara mo ban ke manchang. Kem Wancho khanak kem ham ma tham pe mo chu ban puja. Thik ase. Kem thamang chua kai. Wancho khanak Wancho ta ta me chu lai nong kem thamang chua kai. Achan chok hai, rasa ka san kem cham chok hai, he ko le, ikha ma nang e, rang ban achan khai phang chi nausam nang e, lai chi anon tol thamang to wan lam ni man tai. An tol nang e, mot tam ke wan lam ni man tai, nausam mot among ke wan lam ni man tai, nang e chaka to nang ke wan lam ni man tai, he ko le ja, ibi ta na, ta na nang le awareness pha ngo ko le ya, ile tam tam bele bele chat pu. Rak kap, ya, kem Wancho nu rak kap chang pu ya. Kem hotham rak kap na, haja ko la ka ngo pu. Kem cho ka me ja ko e. Ani ko e song ka ma ka ring se. Ja, ni ke chai ka ha ko le, mi inak tak, mi inak tha nak chau, mi inak wa tang, mi inak wan le ja kem ka ma ka ang lai pu ja. Rak kap ko le kem baba ma bai. Ko le kem an dan dar ma bai, leng ke kes tai ko bi phe bila ka ai ke me. Mi bila ra nai. Mi to bila tai. Mi bila nganan ke ma. Ija upor ma, case, kodo ba, ija, tata ko chu abai ro thup poi, aya khanak, abaka kom khama tham pe, aya khanak, ye punishment kap ang ka. Ye saja sa ang ka, kanun wanlam ma. Marang chu case tuta lai po. Sekono sa hi pesa to rari le rothup khanchai le thampe chat mai ke janman phai tuta case ngai pu marang chu. Ko aja chu ja. Ja rangrok lakan sa. Ti ho chong tham pata. Hai to chat le la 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 janman na ma hula. Ko akang dot ka jam te kama. Nang ngan ke yau sing na thule. Khang manang janman, tok manang janman, chak manang janman, cha manang janman, than manang janman, chat ke janman nga ma ro. Ko sanjo a hong ke balam che ko man ho chak ko janman ho bai. Ye chama che ni pho le tham kha ta bot le te khot to ra te khot ta ham ngo pole chi tham chama ama kana. Phing na. Cha chu phing le chak chu phing le. Che hing hai chu man ko medical chu man pau. Ko le tam ta ro thup khan chai le chi tham peli. Ta tai chu. Mi phe ra ka ko mi chang. Mi nok mi ra phe ra ka ko mi chang. Kem wan cho tam tam phe cho ka pu ya. Kem wan cho chu. Kem wan cho nau sam chang la so nau sam chang la ma ham ma tham pe nau sam to. Single ro thup le chi tham peli. Thama single ro thup yang tham nang thon yang lap te man nang ai. Saja sa ang ka. Ja holam tai pu. Ko le khan hai li hai. Rak kap ka kem wan cho pi. Ye pong tam ta ka ko le bele chi bu ji pu. Bele cha pa pu. Bele ji sing pu. Sing hai. To hai. Atha pi khan hai. Li hai. Ta ta nau sam tu chu nang chak to no ko bal la man tai. Nang nau sa tu chu nang nau sa chang da bole nang nau sa tu chu le phitang ka chu bal la man tai. Na saja sa ang ka. Ko nau sa phe tik ko le lan le. Nau sa to chi ho ho chong ja chi ho nye chong. Okhi mo ni we chat le ta. Nau sa ku ka to le lan le. Ni chat ko ang pu, chat ko lai pu ye janman na. Ko ile ka ta tai. Wan cho nu ija na sing tam ta, na wan tam ta. Ang ani chu ko ija aho pu rama to. Ile chitai ka mot la ho pu. Atha chu, owa ham to mino sam champe yang tai. Kem wan cho e. Tatam kham chang ko chu. Nanga chu, ining la ta tai. Mana sam to bu kan po, ining la kan ko. Mana sam mang lai bla not po, la not ko. Mino sam thampe yang tai chu. To owa sing no thop la tai ke yang chang. Atha bai koi kham screen ma number pha le. Ima phone ko ri hai. Ai khana ka kom kha, kap ang ka. Police lan to le, kap le lo le, ching saja ko ang ka. Ching cha. अभी भी कोई अगर किसी के घर में कोई प्रॉब्लम हो रहा है, कोई इस तरह का केस है, तो काइंडली हमें कॉल कीजिए यहाँ पे दिए गए नंबर पे। तुरंत हम उन पर एक्शन लेंगे और पुलिस कानूनी कार्रवाई होगा। चलिए, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए दिन नए खबरों के साथ। तब तक के लिए इंतजार बने रहिए।